Megantoni en vivo. Desde estos momentos, infórmate en 5 minutos de las noticias más resaltantes del día. Oga, aka nonaigake otimaganira Kamiseaku, maika oka nonkantaigakempira, noniaigakempira aka en Megantoni en vivo. Oka maika niagantsi koneatakotanankitsirira aka Megantoniku. Timaigatsirira Megantoniku surki ikamantagagani tera inkemasanoigero oka chapi otimakera reunión rendición de cuenta tatoita yantantunkanirira koriki shiriagariniku 2019 ontiri 2020. Otsonkatanakara iniavagetakera tinkamitirorira Megantoniku intiri regidores, aikiro gerentes de línea ashi Municipalidad Megantoni, ikamantasanoigairi ikogakoigakerira itinkamipage intiri pokaigankitsirira yapatoitaigakara, Mayapokunirira, Segakiatokunirira, Timpiakunirira, Kitaparayekunirira intiri Shintorinikunirira. Timaigatsirira Yoroatoku mataka timakoigake ashi ishimampiatantapiniigemparira ontiri aikiro aiño avotsi okaratake 1.5 kilómetros. Timantaigarorira Yoroatoku koneatakotanake ashi iragaveaigakeni ineavakagaigakempara yovetsikaiganakenerira tavageigirorira mantenimiento. Okaravagetake 1500 metros otsantsapokitakera avotsi ontiri aikiro piteti ishimampiatantapiniigemparira, patiro onti ovetsikunkani asurori, ogari apitene onti cemento. Mataka ipimantakero itinkami Daniel Ríos. Tavageigirorira ovegagagetanakera aka Megantoniku ipimantake 410 ashi katsinkagiteri irashiegi antarivageiganaatsirira maganiro timaigatsirira Megantoniku. Yogari gatavageiganankitsirira Megantonikunirira shiriagakoiganankitsirira 65 ineakoigakaro ipaiganakerira tsenkotsi irogaguigakempara ashi katsinkagiteri ontiri pashikarontsi. Tavageigatsirira onira riesgos ontiri desastres ashi Megantoni itsipaigakarira Reniec. Tavageigirorira ashi nutrición yapatotagaiganakeri aikiro ipankivageiganakera magatiro isekageigarira kañorira pepino, tomate, perejil ontiri pashinipage timaigatsirira Megantoniku. Tavageigirorira desarrollo social yantakagantaiganakero proyecto ashi nutrición ipankiiganakera biohuerto ontiri hortalizas ashi isekaigarira. Pankivageiganankitsirira timaigatsirira Pamencharoniku, Kochiriku, Campo Verdeku, Yoroatoku, Kitaparayeku, Sarinkaveniku, Kuvaiku intiri Túpac Amaruku. Ashi irogikoneatakotanakerora isekaigarira maganiro matsigenkaegi. Ogari programa Trabaja Perú opimantake tavagerentsi anta timaigira Kirigetiku, itsitiiganakero yantavageigakera kashiriku julioku ontiri agostoku. Panikya irogonketakempa 100 matsigenkaegi Kirigetikunirira tavageigatsirira programa Trabaja Perú ashi Ministerio de Trabajo otsipatakarora Municipalidad Megantoni. Iriroegi ivetsikaiganake tavagerentsi ineginteiganakero okenantaganirira anuitaganira. Maika tsonkatapaaka nokamantaigakempira oka koneatakogetanankitsirira maika aka otimaganira Megantoniku.